Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau amaamanakiaga ke lata mo e tau hikihikiaga ke he falu matafakatufono ke he puhala tū, ne fakamau ke fakagahua he aho i ne afi kua nākai tuai fakamooli mo e fakatolomaki ke he magaaho i mua. Ko e mahina ha Iulai ne fakamooli he fonoaga Ikipule e tau hikihikiaga ke lata mo e tau matafakatufono ke lata mo e ua e hikihikiaga foou ha ko e tau pulega mai he faahi gahua leoleo he motu. Ko e talahauaga mai he faahi gahua leoleo kua nākai fakagahua, ha kua nākai la mau maopoopo falu he tau puhala tū ne kua lata ke fakatūtū ki ai e tau lapa fakamailoga mo e falu mena foki. Kua lata foki ke fai fakailoaaga fakalaulahi ke lata mo e mailogaaga he tau tagata. Ko e magaaho nei, kua tuku atu ke he Fono Ikipule ke fai fakatokaaga ke he taha aho foki, ke maeke he faahi gahua ke fai tauteaga ke mau amaamanaki e tau tagata. Ko e taha matakupu foou kua hake mai ke he tau feua tutuli tupe mua atu ke he tau aho fakatātā he tau maaga kua liu e faahi gahua leoleo ke fakamanatu e tau fakatokaaga kua lata ke mailoga he tau tagata. Kua tupetupe e Fono Takitaki Maaga Alofi Tokelau, ha kua loga e tau lafolo kehekehe kua fakafua fakaaoga e higoa he Fono Takitaki Maaga, ka e nākai ko e tau lafolo he maaga. Ko e talahauaga mai he faahi gahua leoleo, ko e fakatokaaga ke lata mo e tau aho fakatātā kua foaki atu e pemita ki ai. Ko e pemita ne kua tuku age ke he tau maaga he magaaho nei, ko e kaupā mai ni e tau lafolo ke he 500 e tālā e tau tupe katoatoa ka moua. Ko lautolu e tau tagata ne fia manako ke moua taha lafolo ne kua molea atu e 500 e tālā, to fai tupe ka totogi atu ki luga. Fee kehe ni haia ke lata mo e tau lafolo ia. Ti ko e puhala ia ne fai fakagahua e faahi gahua he magaaho nei mo e tau maaga ne kua fakahoko e tau aho fakatātā he magaaho kua mole. Tau lafolo ne fai o viko ke he motu he magaaho nei, ko e loga mooli e tau lafolo. Ti ko e tokologa e tau lafolo nei ne fai taute e tau tagata, nākai fai pemita. Ko e kitekiteaga he faahi gahua he magaaho nei, ko lautolu ni ne fai taute e tau aho fakatātā ne fa o mai e tau takitaki maaga. Ne o mai ke ta mai ke taute e tau pemita ke lata mo e tau lafolo nei. Mo lautolu ni e falu a tagata ne kua fia loto ke taute fakamitaki ke o mai ke totogi e tau fees. Ka e iloa e mautolu loga e tau lafolo ne fai o viko he motu. Ka e ai o mai ke totogi e tau fee. Fai matafakatufono ne lauia e tau tagata nei. Ka e ai fia manako e faahi gahua he magaaho nei ke tepetepe lahi a tautolu ke hoko atu ke he faahi ia. Ka e tumau agaia ne ole atu ke he mautolu e tau matakainaga ka pehē taute e tau lafolo nei ke o mai ke ta mai ke totogi mai ke he faahi gahua. Kaeke kua fai lafolo kua mua ki luga he numela nei, to tuku atu ke he tau tagata ke totogi kehe ni ia e tupe ke lata ia mo e pemita ke toloa e lafolo mo e nākai putoia ke he pemita he Fono Takitaki Maaga. Kua lata ke totogi ke he faahi gahua leoleo, ka e ha ha i ai foki falu a tau fakaholoaga tutuli tupe, ka lalahi mahaki e tau tupe moua, kua tuku atu e fifiliaga ke he Iki Pule he faahi leoleo, ka e tumau e ole ke kau fakalataha e tau tagata. Mau agaia ni e ole atu he faahi gahua, ke ka taute e tau lafolo, ti o mai ke totogi fakamitaki e tau fees. Ha ko e mena ka tokologa pehē e tau lafolo ne ai taute fakamitaki, ne ka ti kua hoko e tau magaaho i mua. Kua moumou e puhala tuli tupe nei ke lata mo e tokologa he tau tagata he motu ne kua muitua ke he tau puhala matafakatufono. Fakaaue. Hane fai lali foki e faahi gahua ke kitia ko e tau puhala fēfē ne kua maeke ke tukutuku hifo e tau mahani fakahanoa ke he tau fakaholoaga tutuli tupe. Kua fakaulu tuai e fale akoako foou ke he maaga ko Makefu he aho nei. Ko e fitu a nei e faahi tapu he gahua fakalataha e tau tagata maaga mo e tau kamuta ke talaga he fale foou mo e o atu kitia kua lahi e gahua ha lautolu kua taute. Ne talahau mai he hukui mai he ekalesia he maaga ko e matagahua he maaga kua leva e pulega ki ai he tali he malona e fale tapu mo e fale akoako he afā ko Heta he tau 2004. Taute e mautolu e tohi ole ke he fakatufono mo e project proposal ke ua e kaina ia. Ti kamata a mautolu e fale faituga, ti mau he 2007 ti fakaulu ai. Ka e mau agaia ni ke he tau loto ha mautolu, ke matutaki a mautolu ke he fale akoako. Talaga e mautolu taha fale akoako foou ke lata mo e maaga ha mautolu. Ti loa ia 2007 ke he 2012 nei, kua fakamooli tuai e mautolu. Ti mai he tau magaaho ia, ai nonofo noa foki a mautolu. Fai tupe a mautolu ne toe hifo ne moua mai he fakaulu he fale faituga ti kuku ni a mautolu. Mo e fakauka a mautolu ke lata mo e fale akoako foou. Mai foki he 5 tau e kua mole ka hake ko hako au, 2007 ke 2012. E ati tupe foki a mautolu e maaga Kalatia. O foki a mautolu ki Niu Silani, ati tupe he tau tau kua mole. Mo e lafilafi ai mo e tupe ia ne monuina ne moua ma mautolu he fakaulu fale. Ti moua e mautolu mo e onoono a mautolu hagahaga mitaki tei ke kamata. Amaamanaki foki ni a mautolu ke lagomatai he fakatufono. Ha kua ha ia mautolu molea tuai e 100,000 tālā ke hoko mai ke he tau nei. Tuga nei ia liga iloa oti he motu e amaamanakiaga nei ha mautolu. Ha ko e mena ati tupe a mautolu. Kamata ke lata foki, I mean, e fakalaulahi aki e tau tupe ke lata mo e kaina ha mautolu, ti ai galo he motu. Fita ni e kau fakalataha ke he tau lafolo ne taute e mautolu. Iloa foki kua kamata he tau nei e gahua ha mautolu. Mo e iloa foki kua amaamanaki a mautolu ke monuina ke kautū e gahua. Mo e fakaulu ai he aho 15 he mahina Tesemo he tau nei. Ti tuga nei ia, ai manatu kua iloa he motu mo e tau magafaoa foki Niu Silani. Ka e amaamanaki a mautolu ke kautū ha mautolu a gahua. E hagahaga mitaki. Uka, ka e fiafia loa. Kua lahi foki e lagomataiaga mai he tau kamuta mo e tau tagata maaga ke lali ke taute e matagahua lahi nei. Ko e tau tagata gahua he tau fakatufono kehekehe he atu Pasifika kua o atu a lautolu ke fono fakalataha mo e matakau European Union ke he taha fakaholoaga kua fakamooli e tokologa e tau motu ki ai, ko e Economic Partnership Agreement, po ke EPA. Ko e tau manatu he tau motu ki lalo hifo he matakau ACP, po ke African, Caribbean and Pacific, kua ole atu ke he matakau European Union ke liliu kitekite foki ke he tau mena kua tuku ki loto he fakamooliaga nei, mo e kitekite ke fakamukamuka e tau gahua, mua atu e tau onoonoaga ke he atu Pasifika. Ko e faahi tapu nei, kua pulega pauaki e tau takitaki he fonoaga ke fakahoko ke he atu luga he tau nei, ke fai fonoaga pauaki e tau hukui he tau motu kehekehe mo e matakau European Union he mahina nei. Ko e manako he tau motu he atu Pasifika ke gahua mitaki e tau fakaholoaga ke he tau maveheaga kua fakatokatoka ki ai. Ki lalo hifo foki ke he tau maveheaga kua hafagi he tau motu he atu Pasifika, ke maeke he matakau European Union ke feutaaki e tau gahua mo e tau koloa. Ko e maveheaga nei kua tuku hifo ke he tau pepa kua talaga ke fakaholo aki e tau gahua. Ko e tau motu ikiiki tuga a Niue kua kitia, ko e faahi ke he tau ika mo e moana kua lata ke fakamalikiti hake e malolō ke lagomatai aki e motu, ko e taha mena anei foki ne manako e Fakatufono Niue ke gahua ki ai he tau tau i mua. Ko e faahi tapu kua mole ne fakahoko e fono lagataha ke he tau matakau futi ika he motu. Kua hohoko atu falu tau tagata futi ika ke iloa ko e heigoa e tau amaamanakiaga ke lata mo e matakau nei ke he tau magaaho i mua, mo e vili e taha komiti foou ke takitaki e tau fakaholoaga. Lahi e vihu he tau fakatutalaaga, ke kitia ko e puhala fē ke uta aki e tau fakaholoaga, ha kua mailoga e loga e tau mena kua hikihiki mo e falu matakau foki kua fakatūtū, ka e manako ke kitia ko e puhala fē ke liu tamai auloa e tau matakau futi ika ke kau fakalataha. Kua onoono foki ke he tohi fakavē kua lata ke liu fai kitekiteaga mo e hikihiki falu vala ke maeke ke fakagahua. Kua fakaholo ni e vili ke he komiti ke fakagahua ke lata mo e liu kitekite ke he tohi fakavē ke fakaoti mai he matahiku ha Tesemo. Ko lautolu ia ko e takitaki ko Robert Matua Rex, hagai ko e takitaki ko Paul Pasisi, tohikupu Vanessa Marsh, leveki tupe Graham Marsh, tau komiti ko Hima Douglas, Patrick Jacobsen, Misiata Tasmania, mo Avi Rubin. Ko e gahua lahi he matakau nei ke liu ke fai tauteuteaga ke he tohi fakavē to maeke ke fakahoko e taha fonoaga lahi ke fifili e komiti ke fakaholo e tau gahua he tau i mua. Fakahiku aki ha tautolu a tau vala tala tutupu, ko e aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau ne fakahoko he aho Faiumu kua mole mo e lahi e fulufuluola he tau tagata, fulufuluola foki e tau lanu fua moli ke lata ia mo e tau tauteuteaga tino, pihia mo e fakamanaia he aho. Kitia foki kua taha e fakaholoaga kua hiki mai he tau tau kua mole, kua fifili he tau matua fifine ke fakatātā ha lautolu a tau koloa loga mo e fulufuluola ke he fale tolo he aoga tokoluga, nākai fakatātā ke he fale tolo he maaga, to hoko e aho fakatātā. Tokologa foki e tau tagata he motu mo lautolu e tau papālagi kua nava lahi ke he tau koloa nei, mua atu ke he tau tī vaivai kua tia he tau mamatua he maaga. Pehē e taha tagata he maaga, kua kitia e tokologa lahi he aho ke he tau nei, mo e loga foki e tau kai, ti manako foki a ia ke tumau e kau fakalataha pehē nai he tau tagata he motu ke he tau aho mahuiga he tau maaga takitaha. Ko e matapatu manatu kua fakatū ke lata mo e aho ko e Ka filo toa ke he tau hikihikiaga. Nākai fai aho fakatātā ne nākai fakakite e tau tāoga koli he tau maaga, ti ko e aho ha Alofi Tokelau, tokologa kua hiki e tolo he fulufuluola he tau koli, mua atu ke he tau fānau he aoga ikiiki. Kua oti e aho mo e fakafiafiaaga he tau fānau fuata he maaga. To lahi e fulufuluola mo e tuku atu e tau manatu fakaaue lahi he takitaki maaga mo e tau tagata he maaga ko Alofi Tokelau ke he tau tagata oti kua ahiahi atu ke he ha lautolu a aho fakatātā, mo e amaamanaki ke feleveia he tau 2013. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.